Ma insoma, l'è mia issé gràe, nè? Che ta 'n frega a té, mé pàder al gh'à ciamàt. E lü sta mia bé. Sarà che tanto te paga lü. Ma sènta mia, ma té, l'è ön'ura che gh'è 'l dutùr. Sarà dré a fàga chi? A fàga i carèi, no, sicür. Sì. Papà, oh, ma strènse. Al strènse! Chi s'è pò adès? L'è ü disastro, nè, oh! Al piéga töt! Dai, dai, come mai? Ma té che l'è tò pàder, dai, avanti, dai, dai. Alura, dutùr, alura! Ma dispiàs, ma gh'ó de dì che vòst pàder l'è metìt mia tat bé. Gh'ó de dì töta la verità. Töta la verità e nient'altro che la verità. E ce lo giuri anche. Töta, nènt, töta, dutùr. Disóm che vòst pàder al gh'à za bèle ü pè 'n de la fòssa. Oh, ma poarèt! Dai, però pò la fòssa. Ma dai, Gina, la fòssa l'è la büsa, no? Al gh'à dì che 'l papà al gh'à za ü pè 'n de la büsa. E té? O töt, töt. Ma insoma, gh'ó mia de ripèt come l'è metìt vòst pàder, no? Ma scüsi, ma quat ghe rèsta amò de stà? Al massimo giü. Ün an, dutùr, ün an? Ü mis, massimo, massimo du mis. Comunque mé adès va scrìe zó töt sö la ricèta, nè? Sà, ecco. Alura, ricetare. Alura. Allora, il sottoscritto, dottor Gennarino Purgone, dichiaro che il signor Alvaro, Alvaro Taccagni, Taccagni è affetto da cardiomegalia ipertensiva con un alto tasso di trigliceridi. Té, gh'ét sentìt? Tò pàder al gh'à i tricicli. Quel lì. Spasmo dello sternocleidomastoideo. Piede d'atleta. Ah, piede d'atleta mé pàder. Anche lì è troppo, è troppo. Ma piede d'atleta al völ dì che 'l gh'à i fóns ai pé. Porcini o ciodèi? Chèsti ché l'è mèi mia mangiài, i deve ésser ü pó indigèst. Indovinàt? Alura, arteriosclerosi galoppante. Ah, ma alura come fa a galopà tò pàder con d'ü pè 'n de la büsa? Distrofia muscolare generalizzata, poliuria, disuria e stranguria. Stranguria! Stranguria! Ga manca apéna l'angöria e pò 'l gh'à tante malatie, lü, chèle che gh'è scrite in l'enciclopedia medica. Cisti al polmone. Ecco, dopo l'angöria, al gh'à pò 'l melone. Polmone, polmone, mia melone. Gh'ó de 'ndà inàcc o gh'ó de fermàs ché? No, no, 'ndaghe anca, tanto lur du i capéss ü bèl nigót. Vaghe avanti, vaghe avanti. A la fì de le finide, mé pàder gh'àl forse l'influensa? Ah, dutùr, se 'l gh'à l'influensa, bisògna dàga ol profilattico. Ma, profilattico? Certo, dutùr. Che mia tat al dìs, el profilattico de l'influensa. A parte 'l fato che la sa ciama profilassi, e mia profilattico. Ma fassile, töte le malatie che gh'ó segnàt zó fin adès, ma sa trata piö de l'influensa. Veramente, gh'ó mia capìt bé le prime parole. Dutùr, diga la verità, le ótre. Comunque, chèsto che gh'ó scrit zó adès l'è la cura, nè? Óter andìga dré, capìt, nè? E sbagli mia, adès de là, la sciura al bar, pò taca sö na flebo. E piö tarde manderò ché a giödà sta carne e a fàga anca na bèla endovena. Ma no, l'è ura! Oh, son in ritardo, son in ritardo. Stasera. Che bella, che bella. Allora forza Milan! Forza Milan, forza diavoli rossoneri, Ibrahimović! Perché sul re delle figure. Disgraziato, malnàt, porco schifo de dutùr! Roba de la meca, de la casa interista sfegatàt. Sono un pirla di milanista! Oh, ma che bèl, più del bene, no, no! Senti, senti almeno chèl pirla de milanista che è. Naso, naso! Hanno messo anche appena un dito, minestrone. Alura, stasera, che vedì ché davanti a la televisione con la maia de l'Inter, la sciarpitina. L'era la prima ölta che gh'era capitàt ché per sbaglio. Al só mé come fà un errore, pare per dire la nostra vittoria nel derby. Forza Inter! Forza Biscioni nerazzurri! Fate vedere chi siete a quei pirla di milanisti! Fate vedere chi siete a quel pudore della musica! Alura chi? Come chi? Come gh'al dì? Almeno a óter, al farà dì chèl che völ. Oh! Alura? Va decidìf o no, a quì per sö, moto? Ma öna mèj rimbambìt. Dio, Dio, che parécc che gh'ó. I parécc i è come le scarpe: più i è strècc e più i fa mal. Àrdel lé, àrdel lé! Ma io stavo rincoglionito. È proprio vero, no? Quando te la s-cèta, te sé mai chi che te mèt in cà. Soprattutto della nuora. Oh, dighe che dia più ebbe. Nessuna nuora, buona nuora. La cultura del Galì, che te gh'aré de fà, che te gh'é, ecco, al corpo in principio. Perché? Per mé óter du ghì capìt na vera gioia. Che invece só malàt, anzi malatissimo, e pretende, ripète, pretende de ìga ol dutùr 24 ure al dé, apéna per mé. Apéna 24 ure? Po' de piö. Quasi 30. Po' 30. Öl dì mia che te gh'é mia ol dutùr, nè? Ghì de saì che oltre a töte le ótre malatìe, el m'à truàt pò la debolèssa cronica. Ma ciao, nono. Ciao, Artemisia. Come só contéta de èdet an pé ancö. An pé? Come, te sét mia an pé? Só mia an pé. Só sdraiàt in verticale. Ma, a proposit, l'è gnit el dutùr? L'è gnit. E pò l'è già bèl e 'ndàt, anche là. Oh, al gh'à sèmper frèssa. Al gh'ìa de 'ndà a èd la partida. Ma come s'fà a lassà ché per sò cönt an póer vècc malàt? E al pont de stincà vià da un momènt a l'óter. No, no, spèta, spèta. El dutùr al gh'à dit, e mé só dura. Oh, bèla storia de mé. Al gh'à dit che per mé te gh'arèstet de fà de le cüre, che dòpo te de stà mèi, dai. E dòpo te gh'ét mia de dì che el gh'à fà un pènd de la fòrsa. Anche lü dis che te dàsset una mòssa. E cosa, per stà mèi? Ma come? Al só che Spèta un momènt, spèta un momènt. Alura che mé te l'ó làcc dì stamatina, perchè ó spìs niènt. E mé gh'ó mia scüsà. Insomma, che spero di... No, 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 parle mia de chèl lé. Spèta, spèta. M'è gnìt öna bèla idea. Certo. Artemisia! No, no. Ciapa ü fòi e öna pèna e hèntet zó al tàol, dai. E scrìv. Bèla scritüra, nè? Perchè l'è ü laùr importante, dai. Ma gh'ó de scrìv öna lètera? Öna lètera? Ma che lètera? Al testamènt! El testamènt? Ma dìset, e lassàrel a chi töte le tò palanche se mia a la tò famìa? E se no, Tino, el primo, el tò ünic s-cèt, ünic de nòm e ünic anche de fat, nè? Quindi, nono, el testamènt... Quindi el testamènt l'è... Se mé öle fà ol testamènt, l'è perchè gh'ó le mé bune resù. Te scrìv con bèla scritüra, te, nè? Va bene. Dai, chèl che t'à dì. Ma cosa gh'ó de scrìv? Io sottoscritto. Ma gh'ó de scrìv sopra? Ta gh'é de scrìv mia hura, mia hóta. A mès. Alura, 'ncomincia, dai. Io sottoscritto, signor. Per forsa, signor. Con töte le palanche che te gh'ét, signor va pròpe bé. Adalgisa, ma mia stà sö ol turone, piàntela! Alura, io sottoscritto, signor Alvaro Taccagni, nella piena facoltà del mé cervello. Che prima el dutùr el m'à dicc che 'l gh'à pò la cervellosi. Arteriosclerosi, mia cervellosi. Io sottoscritto, signor Alvaro Taccagni, nella piena facoltà del mé cervello, dichiaro di lasciare tutti i miei soldi e le mie proprietà in case e terreni, escluso un vitalizio nella casa di riposo per la mia Esterina. Magari una stanza piccoletta, così costa meno. Finché morte non avvenga. La mórt de chi, nóno, che m'à... Madóna mia, Artemisia, la mórt de la nóna Esterina. Hercóm de mia pèrd la tramuntana, indovinàt, perchè lü 'l m'à interompìt. Di lasciare tutte le mie sostanze o al convento di Santa Rubiconda Vergine, che mi sostiene con le preghiere per la mia salute, o alla mia diletta nipotina Taccagni Artemisia. Oh, papà, 'l völ dì chi chèl o, o? Adèss te spieghe cosa völ dì o, o. Mé te lahe töt a té, Artemisia. Ma a öna cundisiù. A öna cundisiù, nóno? Eh, a öna cundisiù. Scrif, scrif, dai. Entro un mese di tempo, da oggi, dovrà andare sposa al dottore. Al mio dottore, dottor Gennarino Furgone, che è scapolo. Di modo che... Ehi, perchè scrìet mia, Artemisia? Te sé dré a schersà, nóno? E té, te hé mia che hó in gravissime cundisiù, come hó mé, tacàt a la éta con d'öna flebo, a capirà de schersà. Va là, va inàcc a scrif, va là, va inàcc. Di modo che, venendo ad abitare in questa casa, che tra l'óter la harà òsta... Ma no, no! Ta gh'é mia de scrìel, cancèla. Cancèle chi, nóno? Che tra l'óter la harà òsta. Ok. Alura, te ripète. Ok. Che venendo ad abitare in questa casa potrò essere seguito e curato 24 ore al giorno, domenica e feste comandate comprese. Scólta papà, scólta papà, l'è mia via per, poi... Forse te gh'é resù. E infatti, ol mé pòst l'è 'n del mé lècc de dulùr. Il triste giaciglio dove passo le ultime ore di vita terrena. Il triste capezzale di un moribondo. Va inàcc a scrif, té, Artemisia, dai. Se l'unione tra i due non avvenisse entro un mese di tempo, il tutto sarà devoluto al convento di Santa Rubiconda Vergine. Dà ché a mé che firme. Eh, insóma, hó mia rimbambìt. Adèss scùltem, Artemisia. Ciàpa fò chèla scatulina che te pàrlet dét, che g'ó de fà öna telefonada. Ol cellulare, nóno? Nòmina mia chèla parola lé, che l'öltima ólta che i à numinàt ol cellulare i m'à portàt vià i carabiniér. Ol cellulare. Fa ol nömer, dai. 083 23 34 45. Pronto? Pronti? Nóno, te gh'é de giràl. Pronto? Oh, pronto? Nóno, ihé. Madóna che bambo. Pretendìe de parlà co le urège e de hènter co la bóca. L'è pròpe éra, quando 's deènta ècc, 's deènta pò saggi e con cuore bambino. Pronto? Notaio Ruffoni? Buongiorno, hó Taccagni. Eh, dai, 'ndóm. Gh'avrèh bisògn d'ü gran piahér. Pöderèhel mia mandà ché ü di hò impiegàcc a ritirà ol mé testamènt? Eh? De tègnel lé 'n di hò mà. Oh, fino a quando? Fino a quando laharó chèsto mónd. Come? I testimòne? Tranquillo, ghe n'è ché tre. Eh, tre. Giü e du mès. Ecco, pròpe isé, va bé, grassie, nè? La parcella al me la mande pör a cà. Ossequi, nè? Ossequi. Ecco qua. Mé adèss a 'ndó de là a puhà e a dì ol pater per la buna mórt. De profundis clamavi al Padre. E mo, e l'è rabià col coco. Mé ó sentìt, ó sentìt anche mé chèl che t'é sentìt té. Ma té, a spusà adèss ol dutùr, sarèsset contéta, eh? E che dìset té, Primo? Mai, assolutamente mai. Sarèsset mia contét, nò, che la spusa ol dutùr? Ü milanista in cà? Mai. Piö ontéra a rinùnce a l'eredità. Per l'Inter? Ah, per l'Inter che sto... Gridamocì a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, Inter che a morte. Ma te sé scemo, eh? Ah, scemo, ma mia traditùr de la mé fede interista. Bravo! Sottosviluppato. Lasa pèrd la fede, àrda de piö a la speransa e a la carità. A la speransa co le palanche del tò pàder in scarsèla. E 'n pó de carità per la nòsta Arte, che la gh'avrès de sigür palanche e amùr, nè? Scultì, óter du, se 'l va dispiàs mia, töta chèla facènda ché la par öna barzelèta. Visto e considerato che ol nóno 'l m'à dàcc l'aut aut, g'ó de spusà ol dutùr per eredità. Ma té, frambe o frambés, töte chèle palanche lé, le pasa pò 'n de la tò scarsèla, nè? Ma óter gh'ì smentegàt ü laùr picinì, che pò l'è mia ihé picinì. Qual de laùr? Qual de laùr? Che mé, per empienìm ol portafòi, gh'avrès de spusà ol dutùr? Madóna, ma chèsti i è laùr secondare, eh. E té, Primo? E 'ndo l'è ol problema? Ta spùset ol dutùr, e l'è fada, no? E 'ndo l'è fada? Ma ta smètet de fà ol contrari a la Gina. Ah, milanista che te l'è viva. Te devet fà ol mecànico. Ah, arda, gh'è mia problemi, nè. Mé, se 'm tóca 'ndà, capace pò co la mé 500. E mia apéna öna ólta. Marcia avanti e marcia indré. L'Arte la spusa ol dutùr e l'è fada. Eh, ciao, te ne prego. Non dire gatto se non l'hai nel sacco. Te l'é sentìt? Te l'é sentìt? Ma t'él mai passàt per l'anticamera del cervèl che 'l gh'avrès de èss decórde pò ol dutùr? Eh beh, la gh'à resù la tò s-cèta. Pò lé la gh'à resù de cürà. Ma che milanista o un'altra squadra? Ma metóm che a mé 'l ma pias. Chi, Milan? Ma che Milan, ol dutùr! E l'è mia dìcc che a mé 'l ma piase mia. Ma mé, come fó a fàga capì al dutùr de spusàm pròpe a mé, con töte chèle signorine che 'l càa fò 'n del sò ambulatorio? Perché? Dìset che i a càa fò, no? Ma l'è 'l sò mestiere. Che porco! E che pròpe, e l'è milanista, l'è pròpe ü porco. Ma l'è mia dìcc chèsto. Ma che, l'è mia dìcc? Qualsiasi laùr, l'è mia dìcc, mèt la sò sula, tu e mia. A meno che, a meno che 'l deènte interista. Che ol segretàrio de l'Inter l'è mia töt ol testamènt. Adès se frega. Ma no, ma no, am sè nóter che m'al frega chèl lé. Gh'è apéna de fà 'n mòdo che l'Arte la spuse ol dutùr. Semplice, no? Semplice mia tant. Perché? Ma dì té, come fó a convìncer chèl mannàr lé del dutùr a spusà la nòsta figlia, la nòsta Artemisia? Ma alura té, se l'è apéna chèl lé ol problemì de sistemà. Ciàmel problemino té. E pò, pò, milanista, ma fa schéfe isé, eh? No, però. Ma quando vé, l'è mèi che la nòsta Arte la sa spóna avanti. Arda, per chèsto gh'è mia problemi. M'la manda de la pettinatrice, del centro de belèssa, che pò m'la istés a l'ultimo grido, no? Per mé 'l grido 'l la farà lü. L'Arte la fa la vestizione del cardinale, che la sarà sempre un semplice cüràt de campagna. Cosa ne sét? Vorrei dire che è differente che era per mia detta, eh? Ma chi è stamattina? Alfred! Oh! Oh, só strac! Ma chi? Èco ché ol sciròp per la tós! La pomata de le murène! Ol collirio per i öcc infiamàcc! E dopo me tóca fà vèder pò la ricevuta, né? Perché lü al pènsa che i tègne per mé, chèl cadenàs. E malfidét. Dis no pò a mé, la vöi. Che fino a lì. Scóltem mé, chèl lé l'è chèl che 'l ma tira töt per al dirèt. Eh? L'è de 'na éta che 'l sopòrte, e 'l pòrta, al gh'à mila malatìe, e quante ólte 'l mör? Mai, neanche 'na ólta, neanche per sbaglio. Almeno 'l gh'èss de decìdes 'na ólta, no? Ma che, Esterina, arda che dopo töt l'è 'l tò òm, né. Ol mé òm, né? Arda che chèl lé l'è mia 'l mé òm. Chèl lé l'è 'l mé carnefice. L'è de 'na éta che 'l ma tortura a mé, chèl lé. Ó capìt, ma arda che 'l dutùr al gh'à dìcc che 'l gh'à zamò ü pè 'n de la büsa. Chèl lé 'l ma sotra nóter, chèl lé. Le büse, le nòste, i ma trame, chèl lé. E crèdega mia neanche al dutùr, né. Ma chèl lé l'è chèl che 'l gh'à zamò ü pè 'n de la büsa. L'è bu de pagà fiùr de palanche per fà crèder ai óter che l'è malàt grave. Eh? Pènset che 'l conòsse mia dopo che l'ó gudìt 60 agn? E nóter, ringrasiàt töte chèle palanche che 'l ma fà maià fò 'n de le medisine, nóter adès am podìa fà ü quartiér intréch, con tant de giardì e parco giochi. L'ünica malatìa che 'l gh'à üt tò pàder, só stada mé a guarìghela, mia ol dutùr. De che malatìa pàrlet, Esterina? A ricórdet mia quand che 'l sigütàa a rösgàs la pèl in giro ai dicc? Ah! E come gh'ét fàt a guarìl, nóna? Ciao, Arte, ciao. Come gh'ó fàt a guarìl? Semplice. Ci ho fatto sparire la dentiera. Però lü l'è ün debolèro crònico, pò. Guarda che l'è ün debolèro crònico, che l'è anche landel. Ma mia apéna de adès. Pènsa, al tép de mé, che l'è granda, pöde fà tanta persuna. Pènsa té che a vintòt agn, al vède de tò papà. L'è pò ü giovincèl, eh? Sübit dòpo che 'n gh'à finìt le manòvre per fabricà ol tò papà. Ma al s'è girà de l'ótra banda? No, no. La matina dòpo, per el sforzo che l'aveva fàt, el s'è metìt in malatia. E alura el s'è ardàt bé de fà ü sfòrs del gèner, e alura... Ecco perché tò papà l'è stato figlio. Prima el te manda ste... E pensà che me le ricevà prima perché pensà che gh'è tante scène. E sere al travai unico. Ma no, no. Sét a la una. A sé che el nono el gh'à fàt el testamènt. Al gh'à fàt? El testamènt? L'à fàt scrìer el testamènt. Oh, sì, ma el testamènt. Adès la malatia che l'à, giöst la malatia che l'à fàt el testamènt. Che gh'éra, me l'ére per suspetà. Ma adès l'è svidàt pròpe del tüt. Al ciòca come na còlda. Ma come, el testamènt, che el tò, che dò. E io... Alura, prima de tüt, el gh'à lassàt ü pó de sólcc per mantignìt el ricovero. El ricovero, bene? Che ricovero, che cadenàs! Ah, beh, mia... Mia stà, resta via. Mia per nigót i l'à ciamàt Alvaro. Ah, che c'entra se i l'à ciamàt Alvaro? Oh, che c'entra, che c'entra, scólta mé che ta dise. Tira via la L e co el resta? E de cognòm, Battaglia. Mai cognòm l'è stacc cusì induvinàt. Comunque, chèl testamènt lé el val pròpe nigót. Come el val? Come el val nigót? El val nigót, perché apéna che lü el völerà... sì, no, apéna lü el 'ndarà zó a l'infèrno, te 'l strasa, e sa goderà töte le sò fortüne. Eh, no, l'è mia issé facile. Dai, sciürèm che sarà facile come bere ün bicér d'acqua, mètes a sgarsà töte le sò palanche. Dai, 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 dai. Ai, fala, no, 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 forse te gh'ét mia... al sarà mia issé facile strapà el testamènt, perché l'è zamò stacc depositàt del nudér. Pènsa che malnàt, che le dò cèlule del cervèl che ghe rèsta püra, che l'à cumbinàt pò a chèsta. Ma ti sì la tua. Ma l'è mia el piö bèl. L'è piö bèl. A chèl là che l'à cumbinàt mia de bèl, che chèl pò sègh di turno. Scólta. Per fà 'n mód de fà restà töcc i hólcc ché, al gh'à decidìt de lahàmei töcc a mé. Scólta, chèsto l'è zamò ü bèl ragiunà. Dòpo te, te sét mia ché öna durada, no? Al völerà dì che de la tò fortüna farà part de la tò famìa, no? Guarda, perché l'è mia pròpe E te só, e guarda. Va. Al fat l'è che mé pöderó eredità töte le hò palanche hul che se spusaró ol dutùr. Se nò, töt el 'ndarà al convento de Santa Rubiconda Vergine. Quale dutùr che l'è, scüsa? Al nòst, al sò dutùr. Pènsa che el völ vìghel in cà 24 ore su 24, domèneghe e garbì e fèste comandade. E fèste comandade. A dì la eretà, me capése mia, veterinare, perché animàl come l'è, per nò. Ma pènse che sarèss mia pròpe sé facile che ol dutùr Purgone el völ pròpe spusàm mé. Ah? A chèst ghe pènse pò mé. E però, té, arda, le parole le risolve mia. Ma mé, ma quase quase, ma 'ndó a la scèna? E 'ndo a ol papà? Che sa? Insóma, gh'ét capìt che lü el m'à metìt töcc col cül in tèra? Col cül in tèra? Sì. Ghe 'l mète mé ol cül sóta tèra, con chèl póch che gh'à tacàt, ansi, con chèl póch e inütil che gh'à tacàt. Però l'è giöst che ti ha capìt, l'è pròpe giöst. Ché gh'è de organizàs e tentà de salvare el salvabile. Tentà de salvare el salvabile. Posso? Ho trovato la porta aperta e sono entrata. Alura, ma scüse, lé, bèla signorina, ma cos'è? Ma chi éla lé? È la famiglia Taccagni questa? Sì, la famiglia Taccagni. Chi éla lé? Chi éla? Io sono Gallina. Prego, sì, che lei... Ah, ho capito, lei è la gallina. Ma volevo sapere che cosa ci fa qui in questa casa che, insomma... Ma non vi ha detto niente il dottor Purgone? No, il dottor Purgone non ci ha detto proprio niente. Non vede che questa qui si è sputata tutto il turno? Ma forse, signorina, sarebbe il caso che lei si spiegasse un po' meglio, né? Una parente stretta stretta del dottor Purgone, lei? Ma no, ma no! Da una settimana sono la sua nuova infermiera e siccome lui non riusciva ad arrivare dappertutto, ha avuto bisogno del mio aiuto e oggi lui mi ha mandato qui da voi. Mi scusi, ma di che aiuto che avessimo dover bisogno? Forse è lei che ha bisogno del mio aiuto. Ma veramente c'ho un dolorino qua! Tanto dolorino a te! Magari con quelle sue sante manine proprio. Te la fa per male. Tanto bel massaggino, se t'ha bisogno. Ma di quelle cacche vere, là. Che se vede da sfare, veramente. Signorina, la se senti giù un momento qua. Mi risulta che qui c'è un signor Alvaro Taccagni che ha una flebo attaccata e a quest'ora dovrebbe essere vuota e devo staccargliela. Ah, va bene, ma la se senti giù qua un momento qua. Ma la se preoccupi mica. Guarda, guarda. Ma la se senti giù, che quello là, che se sta un momento con la flebo vuota, non succede mica niente. Ma dico, quello là non se ne accorge neanche con una sigaretta. Ma potrebbe entrare dell'aria nella vena. Va bene, l'aria fa bene ai polmoni. Ma chissà. La mi dica, la mi dica, signorina, né, così in confidenza, ma... Óter, óter, che sticchia bacchio. Ah, chì niente da fare là. Adesso io mi preparo per la flebo. La prepare, no, per il nonno la prepare la sera. Perché lei ha la flebo, un po' de veleno da ora con la stricnina. Tanto, via là, via là. La mi scusi, né, ma volevo farci qualche domandina. In privato, né, tra di noi, né. Capito? Allora, volevo dirci, il dottor Purgone, sa, c'è tanto simpatico come dottore, no? E ci fa davvero un sacco di belle cose, né, al mio marito. Però purtroppo continua a fare in modo che non stinchi fuori. Però noi, la famiglia, sa, vorressimo sapere quali sono le sue abitudini, no? Così per farci magari un regalino, capito? Ma la mi dica, la mi dica, c'ha qualche passione particolare il dottore? Eh? Cosa guarda di solito alla televisione? Normalmente lui si sintonizza su canali che emettono documentari su esplorazioni. Ho capito. L'esplorazione. Ma secondo lei, il dottore ama lo sport? L'è un tipo sportivo? Ah, decisamente sportivo. Alla televisione non perde una partita, specialmente se è la partita del suo cuore. Che saresse? Il Milan, signora, il Milan. Oh, interessante, il Milan, interessante, interessante. Ha un tifo sfegatato. Cosa l'à dìc? Che ha un tifo sfegatato. Poverino. Ma nò, me dispiace. Non la sala che la mé nóna l'è morta dal tifo sfegatato? Andate a curarsi lei, se due. Ma no, ma no, tifo sportivo, solamente sportivo, signora. Una delle sue passioni è la bicicletta. Perché, giösta i bicicléte? Ma no, appena ha un momento di tempo, la inforca e fa una corsetta. Il ciclismo ce l'ha nel sangue. E i suoi due eroi, che non ricordo bene, sono forse Gino. Ma non sarà Gino Paoli, no? Gino Bartali, o forse Fausto. L'infermiera? Laùr de fómne, cioè, laùr de fómne. Sé, laùr de fómne, e pò sai pò, no? Senta, dai. Cose interessanti che potrebbero diventarci utili. Per primo, Romolo è tifoso del balù. La sua squadra del cuore l'è il Milan! Questo, porca vacca, non si aprì! Ma come se una lancia mi avesse trapassato il cuore! Ma papà, l'è mia importante questo. Comunque, alura, l'è milanista perché era bravo, t'é capìt? E dopo l'è appassionato d'esplorazione. Mamma, aveva la palla d'esplorazione! L'esplorazione del rettile! Diventa il secondo presente che di ferro idraulico sono più grossi! Ma Ferma come. Ma come, Madonna! E poi, che fatto? Ma meglio di là, meglio di là, come che là! A me spetta questa qui! Sappiete, è termino. Alura strangolerò pian, con una lunga e dolorosa agonia, la vita di un disgraziato. Perché l'avevo staccata. Staccata? Ma non ci sono riuscita a farle, l'è velenosa. Oh, preoccupa mia! La lasse perde, la è velenosa. Che la meti lì per me la oncia. Che la meti anche in braccio qui e che la telefoni un po' de che. Oh, carina, a preoccupa mia. Ma fa mia male. E sa, fa mia male perché che me sté anche al vuoto assoluto che la... Disgraziato. Comunque io adesso vado. Se dovessi tornare, mi farò accompagnare dalle forze. Sì, sì, la forza. Buonasera. Cosa è? Chi che è che l'abbiamo qui? Ascolta, calma, c'è fuori. A pensare qua che gli fa? Come fa? E che fa? Come fa? Pensi te, che la m'ia violentàt. Chi? Ma lei era stata via! Certo, così sincera. Me, g'ó dit apéna: Amami, e di baci saziami. Ma scolta me, Alvaro, a pensà io e te lì a combinare chi? Sesso violento! Sesso violento, te! Guarda che sono il pannolone! L'è stat quel che m'à fregàt! Anche lei me lo dirà padrone, perché mi ha capitato l'ocasiù che l'ho tirato via. A te la padella! A te te venga che la pignata da che te metti porco perché che brandischetta che sei! Questa riva, e no, cancelli del testamento al tuo vitalizio ricorre. E mi grazie, Nando. Dareste a battere al marciapiede per campà. Ma come? Ma un altro veramente. Tirava su il paracadute che mandava più sicuro. Anzi, ma piacerebbe vedere al vestito qui. Al Gesù, al sarè, al gh'avrè 90 agn. E rappuietto, dai, è che per la parola. Allora, comunque, lei tori tranne. Dai, vecchio, troppo vecchio, che per la parola. Allora, prima è la carne, adesso ci sono io. Una volta. Ma non è il caso de far tutt chel casì lé. Va bé, va bé. Gh'è dei laùr piö importanti de decide. Va bé. Laùr importanti. Sarà mèi che se daghe na calmada. Calmada. Dato che la calmada. Sesso violento. E scomète che te gh'é gnanche passàt per l'anticamera del servèl che t'ha dit che domà l'è il nostro anniversario che s'è spusàcc. E invece ma ricorde. Pensa che i gh'è fat la sorpresa. Una sorpresa té a la mama, fai! La sorpresa. La sorpresa. Gh'ó pensàt de copàl pulìt. Ma perché gh'ó copàt, pora bestia? Perché m'à magnàt töt ensèma, pora bestia. Ma che colpa gh'à, no, de la sposà. E lé che gh'ó de andà via, andà de corsa. Esterì l'à cominciàt a portàm scalògna fin dal prim dé che s'è sposàcc. Ah, bèla ricompensa! Bèla ricompensa, dopo töcc i agn che só stada in banda. An töte le ocasiù, ta la ricórdet quand che gh'è s-ciopada la prima guèra? Che ta sé 'ndàt a finì a l'ospedàl militàr, ta sé egnìt föra dopo de quàter agn. Chi gh'éra 'n banda a té, ah? Té, Esterì. Ecco. E quando invece gh'è s-ciopada la seconda guèra, ah? Che ta sé 'ndàt a finì in chèl camp de concentrament? Che ta sé egnìt föra dopo de sés agn. Chi gh'éra 'n banda a té? Ah? Chi gh'éra 'n banda a té? Amò té, Esterì. E alura, cósa dighet de la tò Esterì, cósa pènset a la fì? Ah? Ah? Che ta sé stada 'n banda a mé in töte chèle ocasiù lé. Ecco, ecco. El völ dì che ta sé pròpe stada té a portà scalògna. Ah, la offerta de mé che m'è rivàt André, André Milan. Oh! Per el rest, la ci vota. Se va a pèrder pò la galina. Che mi pretendì niente, riardala che lo... Che sciòr al se n'è laàt le mà. Ma anche el problema el resta. Eh, sé, sé, sé. Anca chi col testamento e el matrimonio. An de 'na manéra o de l'ótra gh'è anca de troà il sistema de 'ndàn fò. Anca té che tu turna. Che dìset chi té? Come farà a fà sposà la nostra Marta pròpe col dutùr? Ma pròpe ü zèner milanista, ma no. E invece andrà a este privà. Ma fa chi? E te che te viene l'idea che non te lo racconti? Mira, mira che l'Alvaro sì. Oh, sì, mira l'Alvaro. Perché, perché? Mi direi che però non te... Ecco, è uno dei sì, un quadro della Pasquera, per mìa fà restà chì, per mìa fà andà l'eredità al convènt, ma fa mal anche i pé. E in piö gh'ó de pregà San Gennaro, che ta sé neanche el mé santo preferito, e neanche in due miti. È stato quella là. Ah, rispondo. Allora, sapete che dettavo? No, perché... Ah, lo tema come ho l'angolo. Arda, San Gennaro. De che parlo lì che me ne... Ok, che ta ma piace. La mette in fise verde. No, che ma... Per chi? Per töta l'eredità. Che ta ma piase. Oh, che bello. Ma strano, el dutùr l'è amò de rià, che de sòlit l'è puntuale. Strano, l'è mia de lü. Mia de gente. L'è ché 'l dutùr. San Gennaro, tu che sei il mio santo preferito, tu che raccogli le mie preghiere quotidiane, ti prego ancora una volta e ascoltami. Fai sciogliere, come hai fatto col tuo, anche il sangue del mio caro nonno, così non rimane rincoglionito. Se mi esaudirai, San Gennaro, ti faccio voto della mia castità. Fino a quando non trovo un uomo, ma non un uomo qualsiasi, ma solo se anche lui sarà devoto a te. Fammi trovare un uomo colto, interessante, sportivo, magari milanista. Così non si litiga più in questa famiglia. Un uomo che in viaggio di nozze mi porti in America. Sai che stravedo per l'America! E non vorrei morire senza aver messo un piede nel suolo degli Stati Uniti. Per omnia saecula saeculorum. Ah! Al ma scüse, al ma scüse, dutùr. L'ére mia sintìt rià, ére dré a pregà al mé sant. Ma che braa scèta! E dì che ta sére dré a pregà davanti al quader del San Gennaro. Pròpe lü, l'è il mé santo preferito. Quando sa dis la cumbinasiù. Ma la sa che mé preghi apéna al San Gennaro? Dai, dutùr. Ma certo, dopo töt ma sa ciami pò mé come lü, né. Gennarino. Ma dai, che caro il mé dutùr. E dì cun piasér che vergót an comü, né. Ölerèss dumandàga un piasér, pòss? Ma certo, certo che la pöl, forsa, forsa, la ma dighe, la sa decide, la ma dighe. Ma scüsa, l'è de un pó de tép che ölerèss trà insèma là 'n del nòs giardì an altarì al nòs sant. L'è mia che 'l pöderèss dàm 'na mà? Ma sarèss pròpe cuntét, ma mé cosa gh'arèss de fà? Ta ocór la sabia o 'l cimènt per tiràla insèma? Ölet che ta mandi ché ol geòmetra o l'architèt o 'l muradùr o l'impresa de costrüssiù? Ma no, ma no, tròp gentile, no, no, niènt de töt chèsto, farèss töt de per mé. L'ünic problema che gh'ó mia la statua de mètiga. Oh, ma chèl l'è mia un problema. Madóna mé, là a la mé casa ghe n'ó là talmènt tante de statue de San Gennaro, alura, da la piö granda a la piö picinina. Oh, mé sé, mé cate fò la piö bèla e ta la regale. Grazie. Mé l'ó hèmper pensàt che lü l'è un òm d'ór, religiùs, de féde, l'ünica persuna per la quale valerèss la pena de pèrder ol mé voto de castità. E mé invece gh'ó sèmper pensàt che té ta sére pròpe 'na brava scèta, timorata de Dio. Però gh'arèss mai pensàt che ta sére issé devota al nòs San Gennaro, né? Al pènse che la mé intensiù l'è hèmper stada chèla de fàm suora. Però la malatia del nono la ma tègn ché per servìl e curàl. Adès che 'l gh'à pò chèl problema lé de le éne, che 'l gh'à del sangh gròss, de sicür staró ché amò de piö. Ma che suora e suora! Ta ederé che prima o poi rièrà giü che ta ruberà ol cör pò a té. Pròpe sicür che ol nòs sant l'esaudirà chèsto mé desiderio. Quando só egnìt dét, gh'ó vist che ta sére a pregà talmènt fòrt ol nòs sant che lü el mancherà mia de fà la grazia al tò nono, né? Comunque, arda, per sciòlgega ol sangue al tò nono, gh'è mia bisògn de ü miràcol come chèl che sücéd töcc i agn zó a la catedrale de Napoli, né? Ah, no? Oh, ma 'na pìcola dose de acido acetilsalicilico de zuntà dét a la sò terapia, no? Ma sarìa come l'acido muriatico. Ma no, ma no, carina. Si tratta di una piccola Aprofita che per salüdàrte, che... Guarda, guarda, no, no, che te la risolve, che... Ma cosa fa la Esterina? La ma dighe mia che lé, a la sò età... Movimento, movimento! Pedalare, pedalare! Chi si ferma è battuto! Ma per mia che sparri! Poi, o c'è calcetto da tavola, finché te pongo te! Ma no, ma no, ma no, chèla lé l'è robeta de sedentari. Bicicletta, bicicletta, move. Ma come me sta passiù? Arde, che passiù! Arde, apre. Quanche sa dis ol caso, né? E sa che me a la televisiù perde mai ü Giro d'Italia, de la Spagna, de la Fransa, la Milano-Sanremo, la Parigi-Roubaix, eh. Grande, grande la signora Esterina. Grande, proprio. Ma la ma dighe, chi i è i sò campiù preferìcc? Eddy Merckx o Gimondi? Ma che Merckx o Gimondi? Il mio cuore batte per i campioni del passato. Sa ricorde mia lü, al Coppi, al Bartali, al grande Magni? No, Poli! Poli, Poli col Coppi e Bartali, per favore! Che piacere, che piacere! Ma chi era de chèi du lé al sò preferì? Allora, bravo! Bravo! Era proprio lü, l'insuperabile. Il campione dell'eccellenza. E quindi chi era? Non la dica, Luca, che era il suo campione preferito. Ma al varde de mia sbaglià, né? Mi raccomando, né? Ma s'augure che 'l sò cör al bate per il mio campione preferito. Come la gh'à dit lé, per al migliore, per l'insuperabile, per il campione per l'eccellenza. Allora la dica, no! Ma... Facci esultare il mio cuore! Ma l'era lü, l'era lü, l'intramontabile Ginettaccio, l'intramontabile Bartali. Quante lotte, quante botte che i s'è dacc i tifosi del Gino con chèi del Fausto. Tifo, oltre che tifo, l'era una questiù di vita o di morte. Vita o di morte. Ma pensa, ma l'era proprio bravo. E pensa che me töte le matine, quand che l'arde, ghe mande un basì. Madonna. Ma chi? Ma guarda, ma chi me l'ha? Guarda, fa la... Favoloso! Fantastico! Ma guardi che fisico! Anche che buta lei sta in quel gara! Ma che famìa che la desmèt mai de meraviglià! Ma lé, sa ricórdela le scalade del Gavia, de l'Izoard! Del Monte Bianco, de l'Everest, Madonna mia! Ah, sì, sì. Ah, sì, capisi cosa la öl dì. Certo, lü al gh'avrès pödü fà pò chèl, co la sò grinta, col sò... La bicicletta! Se apena per ipotesi, dighe, né, per ipotesi, farèss parte de Tanti giorni e 'm farèss fà 100 chilometri in bicicletta. Magare! Magare che 'l farèss parte de chèsta famìa, eh? Magare che riessi a truvà 'l tèmp de fà 100 chilometri in bicicletta. Comunque mé adèss pènse che pènse a me laurà. L'è mèi che vaghe de là dal sciur Alvaro, che pènse che 'l gh'abbie bisògn de me, nè. Ah, beh! Però pensàe mia che la sciura Esterina l'è isé sportiva, nè? Ah, varda che la nòsta l'è töta öna famìa de sportivi, eh? Che magnifica famìa, Steffi. Comunque, mé alura, a la strada a pedalare, nè, dottore? Vado, a presto, dottore. A presto, signora Esterina. Andiamo, andiamo, andiamo a pedalare. Buongiorno, dottore. Ah, che sorpresa! Eh? Ah, ma dighe mia che pò lü, eh! Ah, da quando una lì? Ma pènse che me, quando mia giornada, al prim pensiero de la matina, la mia al Milan. Milan nel petto, Milan nel cuore, Milan scudetto, Milan d'amore. Pènse mia che 'l s'è perdìt al derby de ier sira, nè? Gh'à vist quat che 'l gh'à petàt i sò figli de vita. Alura, e mia contét, fa mia i salti per la felicità? A me m'vé de piàns. Che gioia! Ma sarà un pianto di gioia, di esultanza. Guardi, ghe tire sö me il moral. Neanche a fà l'aposta. Che la bandiera della nostra squadra. Ah, ma che magnifico, magnifico. Un po' umida però, eh. Eh, come se 'l völ me la regale? Ma 'l gh'à de tacàla fò a la finestra, töte le ólte che 'l Milan al vèns. A la finestra? Ma, ma... E dopo i vècc, i me amìs, só mia cosa che 'l sücéd. Ma cosa vöret che 'l sücéda? Ah, magare, magare, ma no. No, no, mèi no. Alura cosa faró? La tacaró 'n la me camera, là de dré del lèt, in modo che la matina quando la ède, el ma egnerà el gòmet. E in che maniera? Un po' gòmet, mia. Mé quando me emosiune, prima la nausea, dopo el gòmet, e de le ólte me averèa mèrso. Naturale, naturale, al pöl sücéd chèl fato lé, certo, quando giü pènsa tròp intensamente a la sò squadra del cör, certo. Mé invece la nausea la ma é quando pènse a l'Inter, e a chèi sgabolài dei sò tifosi, e dopo pènse anche de... Alura, gh'arèss pròpe de truvà giü che pianz. Per dìga do paroline, dopo la figüra. Dopo la figüra. Dopo la figüra che m'è capitàt chèla sira, nè. Però gh'è de dì che chèla famìa ché la ma pias sèmper de piö. Podarèss dì, con töcc i sarèss a pari. In che senso? In töcc i sèns. Sèmper prónt a fà qualsiasi laùr, anche el piö strano. Prónt a fà piasér a vergü. Ma chèsto l'è veramente meraviglioso. Al sa cosa gh'ó nutàt? La nona apassionada de ciclismo. Oh, töte le matine la part. La... Per San Gennaro. Oh, al prego, mi devo dire, sempre. E 'l pàder? Un milanista sfegatato. Sfegatato proprio. La madre, ecco, chèla la sò memoria. Ma non è un sogno, è vera. È vera, però. Ma, però, Narcisa l'éra in persona la Statua della Libertà. Ah, sì, capìt? Ma che gh'àl capìt? An séra dré a preparà un spetàcol de teatro in onore de l'America. Forse lü 'l sa mia, ma nóter an vièa in America. Andóe, per precisiù? Nel Massaciuccio. Nel Brocolino. In Montana. Oh, in Montana. Nel Montana, nella... No, là, proprio agli Angeli. Beh, proprio agli Angeli. A Los Angeles. Ma quello che sono italiano per far capire, eh, con tutto. Così, là, là, io. Alaska? Ma no, ma quello che è la punta della lingua. Ah, Nevada. Ga crède, ga crède mia. Ga crède mia in Gasolina, no? No, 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 mia che dopo tép an vièa in America. Ga crède mia al fato che óter a sìev dré a organizà un spetàcolo in onore de l'America. E invece pròpe. Mé ma hai de capo indiano. La nona Escaria che la fa l'indiana delle praterie. L'Artemisia la farà il tiranno. El tiranno? Ma come tiranno? Ma 'l sàl mia che l'America l'è el piö ciar esempio de democrazia che gh'è al mónd? E là, de tiranni, ghe n'è mia. No, ma el tiranno nel senso che farà tirare dente dopo. E no, non pensi. Ah, no, no, po' no. Po' no, perchè 'l me é de rìd a l'America. Ah, no, no, anche lü, ca gh'à 'l lemà l'éra sènsa pannolone. Ah, no, ah, no, sènsa pannolone. Certo. Ma capìsse mia, eh. Alura che fa? Ah, anche farà interpretare le cascate del Niagara. Fantastico, le cascate del Niagara. A vèle! Come fa anche lü, invece de, al capezzale de un póer vècc de Hanfere. Oh, lü milanista! Ma alura me gh'ó de consideràl el me paziente numero 1, né? Mé, a só mia, el milanista l'è una malatia, vero che... E chèsta ché alura? Alura, chèsta? Sì. Ma chèsta la m'à infilada ün tour al còl, la me neuda Artemisia, per mia ciapà frècc. Fórse lü el se n'ìa incorzìt. Ma al de là de töt el rèst, mé gh'ó ü tremendo torci stortocòl, che 'l parte dal còl e 'l ma rìa 'n ponta ai pé. Arda té, ma da quando in quando al gh'à de èss ol malat grave a 'ndà dal dutur e mia 'l dutur del malat, eh? Cosa che succede? Ho trovato la signora a gambe all'aria, la bicicletta tutta rosa. L'ho medicata là sul posto, ma l'ho portata qui, lei adesso deve guardare. Robe de l'óter mónd! Ahi, ahi, ahi. Alura, te vas a regalar la mia disgrazia. Che è il minimo. A me che mi dispiace l'è che te gh'ét de spacà la bicicleta, pròpe chèla, vera. Ma cosa fét che consàcre? Paghe o carneàl pagàt dal ghèl? Come fai? Anche un dì in bicicletta che te hai pure pedalare. Ma era per fà chi so 100 chilometri che l'ha fatto in Tutte le mattine l'hai fatto, tutte le mattine. So 100. Ma tu, sa per caso che guardarmi un po' al manicomio? Ma certo, ed è mio, allora ne fai con 100 chilometri che l'ha fatto tutte le mattine, né? Ma, e ti la Gisa? Come la fa sto io qui? Ma che questo almeno come la fa? Se te la tieni insieme a chi? Che te fa 'l monumento dei caduti. No, sono io a fare la Statua della Libertà, no? Ah, ma è per la commedia, no? Commedia? Sì. Quala commedia? Ma mi la va a fare la farsa che... La farsa! Ma figlia, andrà col conte, che... Dottore, dottore, le devo fare un sedativo? Sei un po' agitato, eh. E almeno un bel sedativo, dottore. Lei verrà con che sedativo, che cavolo. Che sedativo, eh. A proposito, la Gisa, se ricordada de passà del marmurì, a èd se l'è pronta la me lapide per al cimitero? Ormai le forse i è dré che i và, e sente che i và, la möre. Certo, ed è mio che ho sentito già a tua disposizione. E anche tu, vero? Ma dica, invece le parole più piccinine, no? Ma cosa le hai fatto scrivere? Gh'ó fàcc scrìf sö issé, perché quando i vegnerà a troàm al cimitero, i à de ciapà i cólp del rimorso, ma che fa scrivere? Perché ti ha fatto a me. Ma poi sai quello che fa scrivere? Ho fatto scrivere sö: "Ve l'avevo detto che non stavo bene". Anche roba, chi che mi ricorda più? Sedativo. Guarda, fai mica... Ma che la commedia non si vede passa. Ma come la scala sono, mamma. Ghe fa mal andóe, ghe fa mal andóe, signora Esterina? Ma fa mal al glutine! La parte che facciamo più glutine, facciamo Gluteo! Ma sono di noi! Gh'à capìt? Che fa, mamma, che fa come pure tu. Vabbè, scusa, la galina. Un pó che pensàe che te eri aterada. Che te sii aterada? Eh, aterada, eh. Una dopo pista. Ó troàt una brava galina. E parla de malasanità, che pronto soccorso dai sega. E adès, come farà a interpretare la sua parte? Te, l'indiana delle praterie. Guarda, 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 anche. Alura dighe, al post de Gazzella Veloce, la se ciamerà Mucca Sopada. E la farò come sta sempre lì naturalmente, eh. Ah, profondamente addormentata. Questo è l'effetto, è bastato a tener ferme quelle mani. Come mi vede, diventa un polipo. Allunga le mani dappertutto. Ma state tranquilla, signorina, che anche lei che fa solo un po' appena. Dottore, penso che io ora non servo più, posso andarmene? Vada, vada, signorina Galina, resto qui io con loro. Galina adesso se ne va. Se ne va da altri anziani e da altri tentacoli. Ma soprattutto i nomi sì, perché un po' di anestetico ce l'ho ancora. Buonasera a tutti. Anche mé. Ma turno, ma 'ndré in pas. Ma 'ndó a turno? Quando pensì de mèt de fà la òsta rapresentassiù? La òsta rapresentassiù. La òsta comedia. Dai. Ma dai. Ma dai, al fa una roba. Piö sa che so che. Come che sì, minüt, che no tronca fa vedere i nòste costümi, eh. Ci facciamo, ci ciampa i vine. Di no, ma la töcc, eh. Bravo, bravo. Alura, che famìa! La nona sportiva apassiunada de ciclismo. La fiöla cun una granda devusiù per al San Gennaro. Al pader, milanista sfegatato, che piö milanista d'issé sa pöl mia, eh? Che rassa de milanista. La mama apassiunada de l'America, de la Statua de la Libertà, de töt chèl che l'è americano. Che famìa, che famìa! Ma mé, al só piö cosa pensà. E adess i ma fa i da, ü ciapì de rapresentassiù. Cosa dì? Diga, chi de no, che dutùr. Ma scoltì mé, scoltì mé, gh'è mia una piccola particina pò per mé, ah? E che va, dutùr, che mès? De lü. Giustamente che mès. Ma só emozionada. Alura mé l'aiöte. Ampara. Che tira in bras. Tira ché pò l'oter de ché. Stà de fà mia, eh. A mé mia. A gh'è mia pura che dice mia niente. Guarda, guarda. Ecco. Al fa tanto tempo. Stà de fà niente, perché no te la des. E fa la dansa de la pioggia e de l'amore. Oh, sì. Però l'è mia giöst. La comedia, al ma sculta adess, al ma sculta, al dise negót. E ma lassì parlà, Petrina. La comedia, so. L'oter, al sa recità adess. Ma öl spiegàs mèi? Scolta, dutùr, lassì parlà, la comedia de l'imbròi. Ma mé, ma mé continue mia a capì, eh. L'è stà chèl vècio rembambìt che ne fa de l'auta, perché, t'é capìt? E pènse che lü al s'è metìt in del có che al völ ü dutùr 24 ore su 24 qua a la sò cà. Domenica, feste comandate. E lü quindi el gh'ìa de spusà la mé neuda, la mé neuda Artemisia, gh'é capìt? Ma alura? Ma alura töte bale. Töte sante bale, gh'é capìt? Ma alura, dì che el San Gennaro al basta lì, la bicicleta. La bicicleta. E el Milan. E pènse, dutùr, che mé el só 'ndó l'è la stala. E pènse che mé gh'ó mai 'ndàt in bicicleta de la mia vita. Come l'è bèla chèsta, la nòsta comedia. Alura, dì töta la verità fin in fónd. Dì töta la verità fin in fónd. Mé pròpe völ saì. Mé só interista. Interista. Orgogliosamente interista. Interista. Talmente interista che quando ciape 'l treno ciape 'péna l'Intercity. Interista, interista. Che delusiù. Ma só mé a dè pruà la stèsa delusiù e dulùr del prim dé che só 'ndàt a la scöla elementare, quando i m'à obligàt a mèt sö ol bigaröl négher col fiochèt azür. E guarda che mé só mia deventàt alenadùr de l'Inter apéna per una telefonada, eh? E chi è che te fa la telefonada? Ah, só mia, perché m'à mai telefonàt nisü. Però mé spetàe la telefonada del Moratti, ma la telefonada l'è mai riàda. Comunque, alura, te la dighe, al Papa dumènega pasada, quando l'è lì da la finèstra a benedì urbi et orbi, al gh'à ringraziàt l'Inter per ìga ensìt ol scudèt. Ol Papa, pròpe ol Papa, ma fa sito là. E perché? In che manéra al gh'à ringraziàt l'Inter per ìga ensìt ol scudèt? Perché dì che el Milan al mèt ol scudèt ògne ólta. E alura che te dighe l'öltima, che óter al camp de l'alenamènt de l'Inter, l'è ol piö nèt de töta Italia, nè? Ah, sì? Perché? Sì. Perché l'è pié de bidù! Dai, fì la pace, dolce, pace, dai, dai, pace, pace, pace. Comunque, fó presente che in chèla comedia ché i gh'ìa pò a l'operatùr, nè? A mé m'à dàcc che manca lü. A sa che te? Beh, l'operatùr, serenè. Oh, grazie. Cosa t'ó fat? Te manca t'ó fat. E pò la carèla la passa in tonta. La mé part l'è stata chèla de tirà fò ü tùr töte i ólte. Mé te cönte col sciur Alvaro de là, sì, che l'à de dì che 'l gh'à pròpe ü bèl niènt, e 'l s'è inventàt töte le sò malatìe, perché lü l'à apéna de èss servito e riverito, 24 ore su 24 ore. Cunfèsse che 'l m'à pagàt bé per fà sö töte le sò bèle ricète. E per dì a óter che mé la só bèla indipendènta. Te la dico, un po' di prime. Comunque, manca la vera protagonista del nostro spettacolo. Arte! Arte, vé a... Arte! Dóe sa? La Lorena de l'Alvaro! Mé gh'avrèss l'idea. L'idea, Arte, l'idea. E la spieghi. Che te inventi? La lasarès pèrder töcc chèi imbròi ché. E San Gennaro bat le mé scarpe. Che scarpe? Papà, stà hé, e tìfa l'Inter che te 'ndé bé hé come te hé. Té, nóno, sèrca de 'ndà piö in biciclèta, che prima te 'mpare mia. Rèste sènsa nóno. E té, mama. Ma è ché amò lü, dutùr? Ormai l'è come che fasès part de la tò famìa ché, nè. Öna famìa ün pó imbruiuna, però simpatica. Ah, è ché amò? Che figüra de galina buina! Ah, che galina buina! Chissà cosa el digherà de nóter? No. No, che dighe che no voglio. E da lì che el gh'avrà negót de dì. Dai, via, fàte el sedativo a té. Ma che sedativo e sedativo. Mé a la galina gh'ó fàcc fà öna bèla ciciarada. Ah, sì? E lé la s'è divertida a cüntà sö, puntada dopo puntada, la cumedia che sì dré a fà óter. Ma guarda che mi ha fatto la violenza? Domanda la testa. La cumedia veramènt m' l'à fada ün pó töcc, eh. Mé, lur. E mé só stat ol piö brao a interpretà la mé part. Quando te parli? Scólta, imbecìl. Mé gh'ó a le spale ü carèt de agn. E pènse che prima o dòpo tocarà a mé de 'ndà 'n di pàscoi del cél. E alura gh'ó pensàt: perché la mé famìa la gh'à de eredità töte le mé sostanse, come se le fidès mana che vé zó del cél? Ma spèta, ün pó de dirito. Èco perché gh'ó dit che i gh'à de fà ergót per guadagnà. Èco. E ma só diertìt compàgn d'ü mat a èd chèl che sì dré a combinà. E ol dutùr co la sò galina, e 'l m'à dàcc öna mà, e a la fì gh'ó pensàt che gh'à de fàla. Ma scüsa, nóno, ol testamènt che gh'à mandàt a nò? Ol testamènt? Chèl che l'è egnìt a ritiràl, l'era ü mé amico, nessun problema, tutto a posto. E alura la mé sta inscì in ricovero? Ma cosa dìghet chèsta ché? La cà l'è issé granda che ta pöl giràla fin che ta n'é òia. Èco. Mia in biciclèta però. Ah, va, che mé la tègn amò la mé esperiènsa. Ah, no, me... Ma dispiàs a dì pròpe che te n'è fàcc de scéne. Ma té ta sé sèmper stada öna buna spusa per mé, anche se só mai riàt a capìt. Come te sé mai riàt a capìm? E mai sarà üccidìt? A sarà üccidìt du periodi. Quai periodi, nóno? Prima del matrimonio e dopo il matrimonio. L'è mia ira, crèdega mia, l'è sèmper stada onesta e la m'à mai fàcc córegn. A proposito, ma dighe, Esterì, e ta m'é mai fàcc córegn? Ma ta scólta, va. E ta crèdet che a 'n pont de mórt, te dighe anche di ergóta, nè. Ma adès che ta gh'ét decidìt de mia mör, col cacchio che ta dighe. Niente, non ti dico nulla. Papà, se te diset che tò malatìa, alura che diga le fa? Quale malatìa? Al dì che mé va ótre töcc, ótre töcc. Anzi, va dó ün anuncio importante. Va anunce che gh'ó decidìt de mia mör. E adès che ta gh'ét decidìt de mia mör, dìm ü pó a mé, cosa 'm na fài de töte le medisine che ta m'é fàcc comprà? Ah? Che? El siròp de la tos, la pomata de le murene, la supposta per i dolori, el colirio per i òcc infiamàcc, la fascia stralargia del dottor Gibaud. Come 'm na fài de töta quela mercanzia? Chèle lé, chèle lé i và bé per te, che prima o dòpo ta gh'n'avré de bisògn, e mé ta faró de badante. Gratis. Pènsa che fa ü stüs, a me fa ü badante a me, basta. Vai, cola, va, va, badante. Dìghe, cari miei, che quando mé só partìt per la guèra, i m'à fàcc ü sach de vacinasiù. Ecco. Cosa c'entra? Gh'èntra, gh'èntra, tra le tante che gh'ó fàcc, gh'ó fàcc pò chèla antimòrt. Ma él mia sicür de ìga fàcc l'antimorbillo o l'antitetanica? Madóna, Madóna, dutùr, a ma mète mia 'n del cò di döbe. Quèla l'à mia dit che... Certamente, la vacinasiù antimòrt i l'à gnamò inventàda. Él pròpe sicür? Sicürissimo! E alura? Foto. Alura, ma rèsta apéna ü laùr de fà. Artemisio. Nò, nò. Ciapa in mà carta e pèna e va a tàola a scrìv. Al testamento! Ecco, quattro chiacchiere pure, la va un po' che... È una rassegna che dura solo tre o quattro serate, però è una bella rassegna, fatta bene. Poi non mi fa neanche pagare. È uno che manda non lo fa. Esterina, Pezzotti Maria Laura. Anche Livia, del popolo Gino. Simone, Ghidoni Antonio. Gino, Costa Vittorio. Costa Villa, Sara Mamino, per come interpreta. Adalgisa, Colosio Rina. Martina infermiera, Angela Manni. Regina, Rigamonti Lidi. Andreina. E Mettori Giuseppe. Due collaboratori legati da dietro, che purtroppo sono mancati, la Muschina Rinaldi è morto lunedì scorso, ci dispiace, ma quello merita. Io sto bene anche qua, con una ragazza davanti così sto bene. Sta calmo che la bene uno. Hai capito? Niente, se deve dire due parole e noi abbiamo finito. Grazie di tutto.